Къилбаседа ХӀирийчуьрчу блогерна Джикаева Маликина 40 эзар соьман гӀуда тоьхна, хаам бина шен Instagram агӀонехула Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло. Ша Нохчийчохь хан хьочу юкъанна полисхочун бедарш а йоьхна, маса топ, тапча а кхийсина, оцу хьолехь видео а яьккхина, йиллина иза социал машанашка. Нохчийчуьрчу Гуьмсе кӀоштан полицино хӀоттийна административан бехкаллин кехат. Кхийса магийна йоцучу меттехь герз кхийсарна цӀе йолчу административан кодексан артиклаца дина цунна таӀзар. Адольф Гитлер сийлахь къамел аьлла, тӀейоза а хӀоттош, «ВКонтакте» машане видео йилларна, 21 шо долчу жимачу стагана гӀуда тоьхна БуритӀерчу Советан кӀоштан кхело. Нацистийн васташ а, хӀетахьлерчу пачхьалкхан битамаш а бу видеоца, хаам бина Кавказ.Реалиига полицин урхаллера. Нацизман пропаганда яр я цуьнан васташ, битамаш баржор цӀе йолчу административан кодексан артиклаца а догӀуш тоьхна гӀуда. Бакъду, дуьххьара даьлла жимачу стагера и тайпа гӀалат. Цундела дукха дац охьадилла деза ахча а, 1000 сом. Дагестанерчу «Черновик» газетан динан декъан редактор Гаджиев Ӏабдул-Мумин кхеташ доцучу бахьанашца лаьцна, цундела сиха дӀахеца веза, дӀахьедина Малхбузен Европерчу а, Юккъерчу Азерчу а дуьненаюкъарчу «Доза доцу репортерш» юкъараллин векало Бир Йохана. Ницкъаш даьхначу тоьшаллашна тӀе а тевжаш, журналист лаца сацам бар нийса лара йиш яц, боху мангал-беттан 18-чу дийнахь Бир Йохана арахецначу пресс-релизо. ТӀетовжа тоъал тоьшаллаш дацахь, талламхой декхаре бу Гаджиев Ӏабдул-Мумин сиха дӀахеца а, бехк мукъаваккха а, билгалдоккху Бира. Цо хоуьйту Дагестанерчу «Черновик» газетана Ӏедало боцу бехкаш кест-кеста тӀехьош хилар. Террорхошна сайнехь бу бохуш, бехке бира Ӏедалхоша шеконна кӀел газетера журналисташ. 2011-чу шарахь официалехь юхаийцира царна дуьхьал баьхна бехктакхамаш. Цул тӀаьхьа масех бутт баьлча вийра и газета кхоьллина журналист Камалов Хьажмурт. Иштта бара таханлера боцу хаамаш.